Nang hung girel la mi tia. Thingpang kan naupa, kan tupa ni zing laiin keina hun masatak chu hun kan hmang ding ni sien la. Mi hmangaitu, mi lainatu, hieng anga vawisuna hi sip tlungna, mi hung upa, tlawm mi hung ngaipuituhai po po hi Pathien hmingin malsawmna tam takin Lalpa'n vur ding cheuin, Lisum Thingpanga inthokin kan ditsakna cheu kan zakin hlan ni raw se. Hi po taka hun ka zuk hmang zo ni raw se. Hei kan Pathien ka inhawng sak thei ta, ei hun tawp teng tam le, ka lawmna thu chang. Ring tak ka hriet a, ngai ta, Pathien bawkte chu mihriem lai a hung um ta. Ama chu a kuoma um a ta, anni chu a mihai ning an tih. Pathien ngei chu an kuoma um a ta, an Pathien ni bawk a tih. Pathienin an mita inthokin mitthli po po hrufai a ta. Thina dam, lungngaina dam, ṭapna dam um nawk ta naw ni. Natna dam um nawk ta bawk naw ni. Thil hmasahai chu an bo ta, tiin. Hi hi Pathien thu a nih. Pathienin a thutak ei tiemhai chu ei chan senga a tharin mal mi sawm pek raw se. A sermon tak hi Mizo ṭawngin chu sunzawm el inla. Tin, pawi ka ti hle a. Vawiina han thlah liam mai tur hi rawn puitling se, rinna kawngah puitling takin rawn thang lian se, Kohhran ramah ṭhahnem ngai tak leh Kohhran tiburiptu rawn ni zel se tih hi nu leh pa leh Kohhran ho tena kan duhthusam a ni a. Chung lai ram vel ka han thlirin, ka han ngaihtuah, ka han suangtuah hian pawi hi ka ti em em a. Amaherawhchu thihna te hi na kan ti a, lusunna te hi na kan ti em em a, kan lungngai a. A dam lai te pawh thih hi kan hlau a. Nikum leh nikum hmasa Covid-19 bawr chho velah khan Covid-19 natna vangin kan inkhar khip a. Tual pawh kan chhuak ngam lo va. Chahkhai lak khawm te pawh hi kan ngam miau lo a ni deuh ber a. Chuvang chuan thih hi mi tu te pawna kan hlauh leh kan ṭit a ni tih hi vawiina hian kan hriat a, thihna hi kan hlau vek a ni. Thih hlau lo hi khawvelah kan awm miah lo va. Mahse heti hian vawiina hian ka han sawi duh a ni. In kan sa dawn a, in kan sak dawn chuan mistiri thiam te emaw ni, a nih loh leh engineer emaw ni, architect ho emaw ni, a design tur leh a awm dan tur vel a lim blueprint kan han insiam tir a. Engtin nge ka in hi ka sak dawn, engtin nge a ruangam ka din dawn tiin nasa takin kan in design tir a, blueprint te leh thil dang dang, eng nge a mamawh tur thil chi hrang hrang te kan la khawm. Chumi remkhawm chung engineer leh architect tena an design mawi em em hmanga in kan han sa a, mawi em em in a rawn chhuak ṭhin a ni. Chung anga kan sak chuan he in hi a va nuam hmel em em ve aw te kan ti a, kan in a nih avangin rim takin kan nei ang ang te seng ngamin kan sa a, sum tam tak te pawh kan sengin kan sa a ni. Mahse kan kalna tur vanram chu tumah hian a nawm dan tur an sawi thei lo va. Vawiina hian mihring ṭawng hian a sawi fiah zo lo a ni berin a lang a ni. Vanram nawmzia tur leh vanram awm dan tur vel mi tam takin eng nge, engtin nge kan sawi ang, vanram nawm dan tur hi eng nge mi tam takin vawiina hian zawlnei tam tak te pawna vanram nawm dan tur te, vanrama kal ni awm anga lang, vanram nawm dan tur an han sawi te pawh hi mihring ṭawng leh mihringina kan finna in vanram nawm dan tur hi kan sawi fiah zo lo a ni. Chung ang tak chuan tumah hian kan sawi fiah thei lo va. Vanram nawm dan tur hi vawiina hian a nihna ang tak hian han hre ila, han hmu ila, thi hi tumah hian kan hlauh hi ka ring lo a ni. Thi hi kan chak ngawih ngawih ang tih hi ka pawm tlat a ni. Amaherawhchu Pathianina kan tana hmun a buatsaih, vanram nawm dan tur leh a awm dan tur ruangam hi tumah hian mihring hriatna leh mihring finna in kan puang chhuak zo lova kan hrilhfiah phak lo avangin mi tam takin thih hi kan hlau a ni. Mahse, tilai han ka sawi duh chu. Mahse, a nawm dan tur hre si lo. Tilaiah hian mihringin vanram nawm dan tur kan hriat loh hi a pawi ber ni te pawh hian a lang a ni. A buaithlak lai pawh chu a ni. Mi tam takin inlarna te pawh an hmu tawh a, mahse, a nawmna an sawi fiah zo lo a ni. Engtin nge vanram luhna tur hi, engtin nge vanram nawm dan tur hi a awm tih hi tumahin kan sawi thei lo a ni. Vawiinah hian ka sawi duh chu hei hi a ni. Mihring ṭawng hian a hrilhfiah zo loh avangin thlarau aṭangin Johana te hian an rawn sawi chhuak tlat mai. Chu chu Johana hian a sawi fiah teuh ber te pawhin a lang niin ka hria a. A nawm dan tur chu heti hian Johana chuan a sawi a. Pathian chu hmangaihna a ni tiin Johana ziakah a inṭan phawt a. Vawiinah hian ka sawi duh chu he naute Emmanuel Malsawmthang hi hmangaihna Pathian bulah a kal a ni tih hi i chiang ang u. Vawiinah hian a nu leh pa te pawh hmangaihna Pathian bulah a chawl a ni, a kal a ni tih hi, vawiinah hian Pu Lalkumhlun te nupa, a pi leh pu, u leh nau, kohhran ten vawiinah hian Emmanuel Malsawmthang hi hmangaihna Pathian, hmangaihtu Pathian bulah a cheng a ni, a kal a ni tih hi, vawiinah hian Pathian bulah a kal a ni tih hi i chiang ang u. Lusunna phenah thlamuanna i nei ang u khai. Maw, vawiinah hian amah hmangaihtu hnenah a kal a ni. Thupuan bung 21 in china kan chhiar a, an Pathian thu kan tih rikah khan engtin nge kan hmuh kan tih chuan, chutah chuan Thupuan bung 21-naah chuan, chu a kalnaah chuan thihna, lungngaihna leh ṭahna a awm tawh lovang a ti a ni. Thihna, lungngaihna, ṭahna a awm tawh lovang a ti a ni. Chu hmunah chuan hmangaihtu Pathian hnenah chuan, chutah chuan Lalpa chu kan Pa a ni tawh ang a. Maw, chu hmunah chuan Lalpa chu kan Pa a ni tawh ang a. Pathian bawkte chu mihring zingah a lo awm tawh ang a. Pathian lalna ram chu mihring zingah a lo awm tawh ang a. Thihna leh lungngaih awm tawh lohna hmunah vawiinah hian a kal a ni tih hi i chiang ang u, Emmanuel Malsawmthang hi. Vawiinah hian keini a nung dama la awm te hian chu hmun thleng ve tur chuan he kan dam lai hunah hian hmangaihtu Pathian, hmangaihna Pathian bula kan kal ve theihna tur chuan enge kan tih ve a ngai? Emmanuel Malsawmthang nena kan intawh leh theihna tur chuan enge kan tih ve a ṭul? A pawimawh tih hi vawiinah hian tilai hmuna rawn kal khawm, lusun hnem tura rawn kal te hian kan hriat thar a pawimawh khawp mai. A nu leh pa leh u leh naute, vawiina tilai hmuna rawn kal khawm te hian he kan khawvel nun hmanin a hril dawn a ni. Hmangaihtu, hmangaihna Pathian bula kan kal ve theihna tur chuan kan nun dan, vawiina kan nun dan leh naktuka awm dan tur vang khan kan fimkhur a ngai khawp mai. E, vawiinah hian Pathian lalna ram chu mihring zingah lo awm tawh ang kan tih tawh kha. Chu hmunah chuan thihna leh hmangaih awm tawh lohna hmunah vawiinah hian a kal a ni tih i hria ang u. Lungngaihna leh mittui phenah thlamuanna thuruk nei turin vawiinah hian unau duh tak te u, kan insawmin kan infuih a ni. Chuvang chuan vawiina sermon tawite thlamuanna thuchah kan sawi hi. Kan fa, he naupang, he naute Emmanuel Malsawmthang hi hmangaihna Pathian bula cheng a ni. Hmangaihtu bula awm hi a nuam em em a ni. Tu leh keini nu leh pa te hian kan hria a, fate pawhin an hria a. Pi leh pu tena hmangaih tak leh duat taka enkawltu bula awm hi enge an thlahlel em em ṭhin a ni. Hmangaihtute chuan kan tu leh kan fate pawh eng emaw ni tih nat, intihpalh, accident palh hi kan ṭau ngawih ngawih a. Hlau dawr, hlau leh khur chungin kan artui dawngin kan dawm ṭhin a ni. Chung ang chiah chuan Emmanuel Malsawmthang hi vawiinah hian hmangaihna, hmangaihtu Pathian bula cheng a nih tawh avangin, amah chu Pathianin a mita mittui a hruk hul sak tawh ang a. Rilṭam tuihal awm tawh lohna hmunah Lalpan nunna tuikhurah hruaiin a lo enkawl tawh dawn a ni. A nuam awm mang e, ti rawh u. Chu hmun thleng tur chuan vawiinah unau, nang leh keiin, a thi tawh, Emmanuel Malsawmthang chu engmah hre tawh lo, Pathian bulah a chawl tawh. Vawiinah nang leh kei khawvela nung dama awm te hian kan, amen. Le, dam theihna hun min siam saktu kan Pa Pathian hnenah chuan ropuina te, chawimawina te, lalna te chatuanin kumkhuain awm sela. Vawiina Emmanuel Malsawmthang vuina program in lama hmanga rawn kal khawm zawng zawng te hian hmangaihna Pathian, hmangaihtu Pathian hnenah kan chawl ve theihna tur chuan he kan dam chhung hun tawite kan hman a, kan hmanin thu a sawi dawn avangin kan nun, kan khawsak, kan hawiher, kan kepen kawng engkimah fimkhur taka kala hmangaihtu Pathian hnenah kan chawl ve theihna turin nun fimkhur taka khala amah pantu kan nih theihna turin tunah hian Pa Pathian min hmangaihna, a Fapa Isua Krista khawngaihna leh Thlarau Thianghlim awmpuina leh kaihhruaina duhawm tak chu tunah leh kumkhuain in za chungah awm zel rawh se. Amen. Lai hun tawite vuina program ei hang hmang nawk ding a nih. Le hi khawtlang, nunghak tlangvalhai insawl khawp el a, hieng ang thlan mawi tak a in hung cho a. Ril ṭam dangchar khawm ti lovin, ka sawl ka kham khawm ti lovin, nunghak tlangvalhai, ṭhahnemngai taka thlan chotuhai chunga lawmthu ei hril a. Chun hi lai thlan chena vuina hunser hmangpui dinga hung khawmtuhai popo Pathien hmingin lawmthu ka hei hril nuom bawk a nih. Pathien thu thienghlim tiem in lo ngaithla ei tih. Korinth thawn hnina bung 5 chang 1-na. Ei hnuoi in hi, puon in hi ṭhiek sien khawm Pathien kuoma inthawk in nghet kuta bawl lo, vana chatuona um zing ding ei nei ti ei hriet si a. Thupuong bung 14 chang 13-na. Chun vana inthawkin rawl ka hriet a, tuta inthawkin mithi Lalpaa thihai chu an hamṭha, an sin inrimnahai chu chawl an ta, an thilthawhai chun a hung zui ding a ni si a, a ti a. Chun Thupuong bawk bung 7 chang 16, 17-na chun, an phing ṭam ta naw ni a, an dangchar ta bawk naw ni, nisan em naw ni a, lum hrim hrim khawmin sukrinum ta bawk naw ni. Beramte lalṭhungpha laia um chu an vengtu ning a ta, hringna tuikhurhai ṭhuoi a tih. Pathienin an mita inthawkin mitthli popo hru fai tang a tih, tiin Pathien thua ei hmu a nih. Vawisunin ei ti ta ang khan, ei nau, ei tu, Emmanuel Malsawmthang chu Pa ang sunga chawl dingin tuta Pathien thua tarlanga umhai popo kha dawng ding le chang dingin ama chu engtik ni am ni kin nia ropui taka tho nawk dinga Pa ang sunga a um a nih ti hi ei chieng a nih. Lalpan a thu ei tiemhai ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Taka tho nawk dingin kei a rawngbawltu Pastor Lalrosiema Bru-in Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka vui a nih. Amen. Pathian hmaa kunin lo ṭawngṭai i tin. Min awmpuiin mal min sawmsak turin kan rawn ngen bawk che a ni. Lalpa, vawiin nia he program a bul min ṭansak aṭanga a tawp thlenga min awmpui avang puiin kan lawm a, lawmthu kan hril bawk che a ni. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim ti theia awmpuina leh kaihruaina duhawm tak chu lusun chhungkuate leh tilai hmuna rawn kal khawm zawng zawngte hnenah tunah leh kumkhuain lo awm zel rawh se. Amen. Le, kan hun kan hmang zo a ni e. Ong kong ni si lo. A tlak hnuoi ding kong si.